Avirong shvngkà tachì nøng we vpǿ we pvmè nvmchvng rì shvngbe svng pà mvrá. Dvni talún shìlv́m gvray mungkà nø Yohan lèga 5 tut 17 ciq kèní 30 ciq hø taì nø pvlacì dvpvt nønggùn lu shìlv́m wàe. Yesuí angmaq svng vtv̀ngò nø vpè nø vkvt hø bv̀nlì wá mv̄n nò rvt ngàí gø wá mv̄n nòe a lòe. Angí nø nv̀lni dvrá svng cv̄n nò we wa mvtá gvray kaq gø angpè tǿò nø ang nø gvray nvng dvchá cúnshì rvtnø téwa Yuda vsvng rìí ang svng shvtlv́m vjvt nòe. Wervtnø Yesuí angmaq svng vtv̀ngò we nø ngàí kàdøng v̄la nìni angcè pèí nø angpèí wàò pvng yà ngà dv́ngte wa mø̀í nìnø ang nø ang nøt waí nø tiqpv̀n cè gø wá mvlún nò. Kadø íe wani angpèí kapà wàò nìnø angcè pèí gø wedø tiqdvchá wàòe. Angpè nø angcè pè svng shóngshì rvtnø angí wàò dv́ngte nø angcè pè svng shvyv̄ngòe. Vrá namaq svng dv́ng dvzv́rlv́m dvpvt yarì mvdv̀m mø ring we bv̀nlì gø angí ang svng dvtv̄n daqòe. Pèí shìrì svng dvzun nò nø gønshaq dvcún nò dø tiqdvchá angcè pèí gø welùng døni dvcún mvyǿ dv́ngte svng dvcún nòe. Pèí nø kagǿ svng gø kà mvngéò. Wedø ínìgø kàngélv́m vmíng shvngbe nø angcè pè svng vzíshaq íe. Yalòng nø angmaqí vpè svng vpǿò dø angcè pè svng gø vpǿlv́m dvpvt íe. Angcè pè kaq màpǿò gǿí nø ang kaq dvzv́r daqò pè vpè svng màpǿò weni íe. Ngàí kàdøng v̄la nìni ngà kà tashì nø ngà svng dvzv́r daq ngà pè svng kvm gǿí nø dvciq lvpat gønshaq lún nò nø kàngé we màhǿmò. Ang nø shìlv́m lòng kèní léshì nø gønshaq cúnshìlv́m yv́ng svng gòngvm we íe. Ngàí kàdøng v̄la nìni shìrìí nø gvray angcè pè kà tá lún nò we rvtø̀ tuq ràe. Vkvt gø íe. Ang kà svng taò rì nø zun lúnge. Kadø íe wani pè vdùng taq gønshaq v̄l dø tiqdvchá angcè pè vdùng taq gø gønshaq v̄llv́m dvpvt vpèí ang svng vzíshaq íe. Vrá ang nø vsvng angcè pèí rvtnø kàngélv́m vmíng gvray ang svng vzíshaq íe. Yalòng svng mènàtitnøngni pàwálv́m wani dvgv̀m vdùng taq v̄l rì shvngbeí ang kà táò nø bung lung we tiq rvtø̀ tuq ràe. Shvla dø wàò rì nø gønshaq lúnlv́m yv́ng svng zun lúnge. Mvgàm dø wàò rì nø kàngélv́m yv́ng svng zun lúnge. Ngà vdè vmíng kèní nø pà gø wá mvlún nò. Vpèí ngà svng kapà shø̀n daq nìnø wedø kuwa kàrøt nòe. Ngàí nø ngà nøt svng mvcv̄nshaq ngà svng dvzv́r daq ngà pè ang nøt svng cv̄n nò rvtnø ngàí kàrøt nò lùng gø dìngmv̄ne. Dvni gvray mungkà í tá lúnnøng we vpǿ we pvmè nvmchvng rì shvngbe svng oqà.